بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайден дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематдийнахь диканаш урш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала вовшах тохийла вай. Вай хӀокху жайни тӀехь догӀуш долу, рогӀехь долуш долу доӀа 61-гӀа ду. ХӀокху доӀанехь пайхамара хӀун боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доцца доӀа ду хӀара: اللهم اهدني وسددني. اللهم إني أسألك الهدى والسداد. Я АллахӀ, со нийсачу некъа тӀе нисве ахьа, وسددني аьлча, ицу нийсонна тӀехь хилийта ахьа со. اللهم إني أسألك الهدى, нийсо йоьху ас хьоьга, والسداد, истикъама бохург ду-кх иза, и нийсо йоьху ас хьоьга юха а. Делахь хӀуда, истикъама башхалла ю, истикъамах лаьцна вай къамелехь дуьйцур ду. Уггар хьалха, اهدني аьлча, الهداية هي الدلالة والإرشاد. Вай хӀидаят шина кепара хуьлу элира, هداية التوفيق، هداية الإرشاد аьлла. هداية الإرشاد والدلالة бохуш ерг, иза пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна АллахӀ Делера шегара вахьй деана вайга билгалъяьккхинарг ю, вайна йовзийтинарг ю. Вай шега ша кхайкхинарг иза и нийсо ю. التوفيق бохург АллахӀ Дала хьо оцу нийсонна тӀехь нисвар, цу тӀехь хьан аьтто бар. Иза التوفيق, хьан аьтто бар ду. أما السداد، السداد هو الاستقامة. الاستقامة массо а хӀуманна тӀехь нийса хилар ду-кх. Цхьана а хӀуманна тӀехь галваьлла воцуш, والقصد في الأمور, массо а белхашкахь хьан гӀоли дерг а нийсо ахьа лахар ду иза. يتضمن أهم مطالب. Коьрта хӀумаш ду хӀокхо чулоцуш дерг. ولا يحصل الفلاح والسعادة إلا بهما. Ай, эца хӀудацани, эца нийсонцани, ал-истикъаматцани бая, вай ирсене кхочур доцуш. وهما, и ши хӀума الهداية والسداد. فسؤال الله الهدى وهو المعرفة بالحق تفصيلا وإجمالا. ХӀуда бохург хьуна бакъо йовзар ду, чулацам болуш и даста а дестина, ша-ша декъана дуьйцуш хилчи, иза важа хьуна йовзар ду. والتوفيق لاتباعه ظاهرا وباطنا, цу тӀехь Дала хьан аьтто бар ду. أما السؤال الله السداد, السداد, вай цхьа йийцина йолчу الاستقامة, هو التوفيق, Дала хьан цу тӀехь аьтто бар, في جميع الأمور, массо а белхашкахь хьо нисвелла дӀахӀоттар ду. أي بما يكون صوابا على الحق والطريق المستقيم في القول والفعل والاعتقاد. الطريق المستقيم бохург нийса некъ бу. Вай фард ламазаш деш, хӀора денахь 17-за АллахӀ Деле доьхург ду иза, «اهدنا الصراط المستقيم», аьлла. И الصراط المستقيم, الطريق المستقيم цхьаъ ду иза, олуш долу хӀуманна тӀехьий, деш долу хӀуманна тӀехьий, хьан дага тешам, иӀтикъад, хьан убеждение, и ша ерриге нийса хилар ду. Цундела вай хутба доьшучийн даиманна доьшуш долуш долу аят хӀун ду хьуна аьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, олу вай. Ай, хӀай иман диллина нах, массо а муъмин нахе, Дела цхьаъ веш болу бусулба нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила, такъва вай хӀун ду дийцина, وقولوا, аша олийла, قولا سديدا, нийса дош. Садид, нийса дош, бакъ дош, дика дош. И олуш вай хилахь, Дала вайна беш болу пайда хӀун бу аьлча: «يصلح لكم أعمالكم». Вай Ӏамалш АллахӀ Дала нисйо, вай Ӏамалш тойо, нийса Ӏамал тӀехь, дикачу Ӏамал тӀехь вай аьтто бо. Кхин совнах АллахӀ Дала хӀун пайда бо вайна аьлча: «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдо вайна. Цундела хӀокху аятехь ши пайда бу вайна: صلاح الأعمال, ай нийса Ӏамал, гӀоли йолуш йолу Ӏамал тӀехь вай нисдаррий, ومغفرة الذنوب, къиношна гечдаррий. Иштта Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь боху, Абу ХӀурайрас дийцина дуара, Абу Муса ал-АшӀарис, قال النبي صلى الله عليه وسلم: «سل الله تعالى الهدى والسداد», аьлла цо. Ва Абу Мусага Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле хьайн нийсо еха, истикъаматта, нийсачу новкъа тӀехь нисвар деха. «واذكر بالهدى هدايتك الطريق، واذكر بالسداد تسديدك السهم». ХӀинца хӀара бохург хӀун ду те аьлча, хӀара хан ю вай, иншааллахӀ. «واذكر بالهدى هداية الطريق». Ахь нийсо йоьхучу хенахь, нийса некъ хьайн даг чу тасалахь, боху цо. Нийса некъа тӀехула дӀавоьдуш волуш волу стаг гал ца волуш, тилар чу а ца воьдуш, нисса дӀавоьдуш болу некъ бу цунна лууш берг. Делега и нийсо йоьхучу хенахь, и некъ хьайн дага баийталахьане, боху цо. Ай, «أن تذكر في حال دعائك الهداية», хӀидаят нийсо йоьхучу хенахь, «من ركب متن الطريق», нийса некъа тӀе а ваьлла, дӀавоьдуш верг дага ваийталахьане, боху цо. «لا يكاد يفارق الجادة». Ал-джадда нийса некъ бу. Ица нийса некъа тӀера гал ца волуш дӀавоьдуш верг дага ваийталахьане, ваха. Иштта дехалахьане, боху ахь, Деле доьхучу хенахь. «ولا يعدل عنها يمنة ولا يسرى». Я аьтту агӀо, я аьрру агӀо дӀасавоьдда а воцуш, нисса ица некъа тӀехула дӀавоьдуш верг ву иза, хӀунда, «خوفا من الضلال», тилаваларх кхоьруш. Иза вай доьхучу хенахь вай дагадаийта дезаш дерг ду вайна иза. «وبذلك يصيب الهداية», тӀаккха нийсонна тӀекхочур бу иза, «وينال السلامة», маьрша хир ву иза. «إذا سألت الله تعالى الهدى فاخطر بقلبك هداية الطريق». Ай, хьайн даг чохь нийса некъ дага а баийта, вай хӀинца ма-аллара, иштта Деле и нийсо ехалахьане, боху. Амма «السداد والسداد سداد السهم» аьлча, сахьм ахь кхуьуш болу пха бу, стрела бу иза. Ахь стрела хӀунда кхуьуш бу, цхьа нийса хӀуманна тӀе тохархьама догӀу, цхьа мишень дӀа а хӀоттийна, и цунна тӀе тохар, тӀе тохарча ма вой хьо стрела. Цу кеппара ица шен кхача безаш, шен дӀакхача безаш болу стрела санна, иштта хьо я гуттар а ица нийсоне кхача, и нийят хьайн дагахь долуша, и садад, истикъамат ехалахьане, боху цо. Ай, «واخطر المعنى في قلبك كذلك حين تسأل الله السداد مثل السداد نحو الغرض». Ал-гӀарад, вай ма-аллара, мишень ю, и пха, дӀакхоьссина болуш болу и пха, ица мишене кхетарх тера. «لا يعدل عنه يمينا ولا شمالا». Я аьтту агӀо багӀа ца беза, я аьрру агӀо ца багӀа ца беза иза, нисса ша боьшуш я дӀакхача беза иза. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху юкъахь и дацахь, дезаш кхуьур ду вай, и цхьа хьадис ду-кх: «استقيموا ولن تحصوا», аьлла. «استقيموا», ай, Дала ма-бохху нисло, «ولن تحصوا», аьлла. Истикъаматта вай масуьттаза ала аьлла иза, хӀинца бохуш ду вай иза, Дала бохург ша дерриге даррий, ма де бохург ша дерриге Ӏаддиттар ду иза. Ай, Дала хьоьгара ма-лаъара хьо хилар ду-кх иза. Делахь а массаьргий, я вайга цхьаьнгге а и кхачам болуш хила ма-деззара далур долуш хӀума дац иза. Цундела «سددوا وقاربوا» аьлла. «سددوا», и нийсонна тӀе а гӀерта, «وقاربوا», герга хила а гӀерта аьлла-кх вайга. И «ولن تحصوا» алар тӀаьхье, цуьнан кхо маьӀна ду, вай хӀокху чохь дийца а дийцина хутбангахь а. Ай, «ولن تحصوا» бохург, «ولن تقدروا على الهداية بحولكم، إنما بحول من الله». Шайн ницкъанца а ица нийсонна тӀе шу кхочур долуш дац, АллахӀ Дала шу аьтто ца бахь. Я «ولن تحصوا ثواب استقامتكم إذا استقمتم». Я шу нийсонна тӀе нисделча шайна хуьлуш йолуш йолу ял шуьга ягарйалур яц. Я кхоалгӀа маьӀна: «ولن تحصلوا على كل خصال الاستقامة», и массо а хӀуманна тӀехь шу нисделла дӀа а дахалур дац. И кхо хӀума, и кхо а маьӀна, и дезаш ду хӀокху хьадисехь. АллахӀ Дала аьтту ца бича, вай нийсонна тӀехь нислур дац вай, вай нийсонна тӀе нисделча, и ша дерриге вайга цхьатерра дӀа а кхехьалур дац, и вай хуьлуш йолуш йолу ял вайга ягарйалур яц иза. Ял алсам хир йолуш ю. Цундела АллахӀ Дала: «ولن تحصوا», аьлла, «وسددوا وقاربوا», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта маьӀна долуш ду хӀара доӀа, кхин деха доӀа дац хӀара, хӀокху тӀехь хӀара вай дерзор ду, иншааллаху таӀала. Цул тӀаьхьа дохуш долуш долу доӀа вай юха кӀирнах, биизниллахи таӀала, вай цу кӀирнах, Дала дагӀахь доьшур ду, вай хӀинца хӀара микрофон тӀаьхьаре дӀалур ю. Дала диканца бекхам бойла догӀарна.